Kan setiap au komen ho, ndang ke sapa ho au. Ya, enak ya, tong sapa ho inna. Leo ba, ada songon dia dong. Anak tulang. Anak tulang. Kan anak tulang na ikat i. Jadi setuju do tu tulangmi, asa muli hami. Asa muli kau. Setuju do. Setuju na tulang, setuju. Setuju, molo setuju, manjana tu kartaimu. Anu na tulang, kan ku bege. Tu ise do setuju, tu Ompung Medan do manang tu tulangmi? Tu Ompung Medan do manang tu tulangmi? Ipilih i mana? Ompung Medan do manang tu tulang? Tu tulang ma bulus. Jadi na tulangmu mau. Olo, jadi ise be? Ama, hape, jolo sungkun ma jo Ompung Medan da, alana kan ale tu Ompung Medan do. Ompung Medan na martelepon i. Oh. Anu ngalek na. Olo, boru Manurung, Pak, ise do pilih kom. Dia tu tulangmu mau. Ya i. Setuju do ho inna. Nah lagi, nah lagi dia, nah lagi dia. Bah? Setuju ya, da, setuju. Molo ndang setuju tong ho, hutangkup ma ho gabe kantor polisi, olo do ho hutangkup. Ate. Ate, waduh. Usap do bereng adang. Unyok ko, ape tau kan nyok ko. Nama. Nama kata yo. Nah, setuju ya tulang. Tak jawab, tak jawab. Nah, setuju. Jadi ho tu tulangmu do. Ayo do. Jadi molo husuru tulangmu ro tu Jakarta, tinggal ho, olo do ho? Olo do. Tong olo ba, mardongan, mardongan dope hami. Marbiar, marbiar. Dohot, dohot. Tong molo dohot na tulang. Berarti tulang-tulang ma laho sae. Rame. Jalang ma, jalang. Ai laho ma rua, bos. Bae, bae, no do bang. Ia, ajak na tulangmu ni laho Jakarta ni. Hah? Bae. Eh, parah tangis, tangis di mana, nih, tangis di mana? Nih. Ndang boi, aku nih, ndang boi. Ndang boi tinggalhon karejoku, hasian. Mak. Hah? Di Jawa, hasian nih. Ndang boi tinggalhon karejoku, jadi ho tulangmi ma ro tu Jakarta da, i huta ma ho da. Emang. Maksudmu i huta, sahalakku songon on? Di babe nokku. Jadi molo dohot tu Jakarta, dohot tu karejoku, i kantor polisi ma nokku. Mari. Anggo kantor polisi do. Usap bereng, unang pulik tangis, so. Unang ma, ah. Unang ma. Unang, unang na mikir lambu. Ale da ba hasian, ale da ba tulangmu, boha ma baenon, nga hutuhor be tiket ni tulangmu, sogot do berangkat ho kan hasian? I do hasian, bae ma. Sogot na, bara tinggal mu sogot. Tulang? Lama ma berangkat Jakarta. Jadi, jadi, mate bak beta. Eh, bae, baen do ba, rap dohot tulangmu ni. Boha ba. Molo perlu do i au. Unang ma, ale. Marangkat masuk pang na tulang. Ini ma. Oh, memang ikat na tulang. I huta ma jo tong, i huta ma jo tong ho amang da, tu balian ma jo ho, jadi tulangmu tu Jakarta ma jo. Boi, boi, tong boi. Toe ma. Mulak ma ho parjolo, mulak ma ho parjolo dohot ma i si tulangmi. Bari. Ise, anggo songon na tulang niba. Usah jadi tong songon do na tulang niba. Anggo songon do na tulang, oh. Jadi, ada do na tulang. Jadi maksudmi Jakarta, sahalakku ma bolong-bolong. Nga masihol au tu tulangmu. Bari. Maksudmu gabe, maksudmu, ai berem do abar na tulang? Ah, toe ma, ho pe kan lului ma hallekmu. Ndang mangoli ho songon tulangmu, mangoli tu au. Tadi. Ale, ai ke inna ho paketel. Ai ke tu paketel. Boru, boru ale sonari amang. Ta mangoli be anak tulang. Be i ma toe ma da unang be rap dohot tulangmi ho, alani ho gabe itinggalhon tulangmu i Jakarta au sahalakku. Gabe sai idapothon Ompung Medan ma au tiap ari. Gabe duli horsi na ngolun. Jadi duli horsi dapot. Olo, ndang na manang au pe nga dangol hian na ison. Bereng ma, adong na hari Minggu i acara nami, rap dohot Ompung Medan, nga masihol au tu tulangmu, unang be rap dohot tulangmu da. Bari. Ba, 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 ba. Unang tangis. Usap do dokkon. Anggo anak tulang. Taung be. Ba, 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 ba. Cerita ni Leo. Lalu dia pulang ada, Pak. Ale, ai ke tu paketel tadi. Be i ma makana mulak ma ho nanis, mulak ma ho sonari. Toe ma, asa dohot ma i si tulangmu, asa torus husuru sonari ro tulangmu, cinta-cintaku do tulangmi, lope-lopekku. Tong mo songon i na tulang. Usap do bereng. Unang ku. Tulang bereng. Masih agak kita na tulang. Ala na huargai do ho, hulean tulangmi tu ho na selama na piga bulan on. Jadi sonari mangido tolong ma jo, so hutangkup annon ho. Ai na tulang jujur di huta na tulang. Olo jujur ho di huta, dekat tulangmu do dongan-donganmu, jadi au songon dia ma i Jakarta, ndang adong be lope-lopekku. Baru. Boto bo, taku boto bo au i. Sonari hasian sungkun ma jo, ise do pilihonmi, bana do manang au. Tetap do tulang ison. Dan lo angan. Unang tangis, ale warung dope tetanggaku donganmu inna. Eh. Leo. Ale. Ale memang ikut kujopang i do anak tulangmu. Asa sogot ndang rap be hita. Mangula nama ho. Bana i. Ada bote, da momo ga. Unang tulangmu ma orai. Orai ma na tulangmu. Dia ma, mana ringgan. Usap mana kon. Bulu-bulu ini. Mangido tolong, mangido tolong jo hami se-RT da Leo. Sogot tulangmu tu Jakarta nama. Soalna gabe muruk annon angka marga Siahaan, itangkup tulangmi olo, itangkup tulangmi. Eh. Nama mamilli ba. Di ubo tei. Olo, na pala tangis so bagi sesoni. Leo. Leo. Oh, nantulang. Boru aha alekmu, Leo? Boru aha? Saya boru aha mu iba sama uli do be. Oh, alai adong do nian ibereng-bereng ho boru-boru i? Atar lumayan ma. Oh, atar lumayan. Leo, alai didokkon Ompung Medan na bodari kan pas mar-video call hami. Aha i. Alek ni si Leo boru Siahaan do tong inna, te, na boru Siahaan do alekmu, Leo? I do nantulang, nang romantis na i. Berarti dang nantulangmu be au, paribanmu ma au, ai boru Siahaan do au. Nah, masih ada. Baru. Itulang ma imana manang nama paribanmu? Itulang do manang iho? Iho me, iho me. Eh, berarti boleh ia imana, lah no mau. Jakarta ini itu romantis tu. Jadi gua apa non, us transfer kan non. Ah, us transfer. Us transfer. Leo. Hah? Transfer. Mana? Ya, Pak Bersulo makatai. Buka tabel mo inna. Abasik kami kasar nantulang ale. Kada pabar mu bere ma. Sai tahan ho tulangmu. Jadi maksudmu songon dia do ison, Leo? Dia do, Leo? Unang, rap ma hami dohot tulangmu di Jakarta, asa di Jakarta hita. Ba ndang holan, Leo, tulangmu do ro mandapothon au, Leo. Ba i do cinta-cintaku, lope-lopengku, hasianku, tondi-tondingku. Agai, ya. Anggo ingin. Bisa sandok kon. Boleh nih. Boleh dulu. Jadi, sobo tadi, Bang. Nantulangmu ma jo, iho ma nantulangmu manang iho do? Nantulang. Iho ma. Nantulang. Oh, Leo. Tok kata. Kata apa mau? Kata apa do. Bang, taso apa? Baru kata apel na bere na. Usah kata pun ada. So, jono aku na. Oh, bereng, Leo. Bereng, Leo. Nantulang aja. Oh. Buah. Sogot, ro nama tulang tu Jakarta, nga huatur tiketna. Jadi molo ho tinggal ma ho di huta. Tinggal inna. Sedih ya lo. Kon usah dong. Usah mau tamar jo ngape hami, asa manoto. Olo, toe ma, lului ma dalanmu, tulangmu ma dapothon au nama. Mate pe au i sonangan na surgo i, pe au mate i surgo asa sonangan i. Songon i do. Nga ngambek imana i. Nga ngambek imana. Nga mangan ho, Leo, apa minum air putih do inna ho, Leo? Masa dia lo nantulang, oh. Nga kirim i uni, i akan ni TikTok ni. Nga marhiringan dokter. Hasian, na pari kan hasian nga huatur tiketmu kan? Alana iboto ho Leo, nantulangmon tu au, buti na bodari marbadai hami di telepon. Tudia-tudia ho rap do Ompung Medan. Tudia-tudia ho rap do Ompung Medan. Boha nama au inna, ningku ma. Ro ma ho, Pa e, tu Jakarta ningku, toe ma hutinggalhon pe si Leo da, Ma e, inna. Nga mar-Pa e do Ma e hami. Itulang berkon. Jadi berangkat masuk gitu. Oh, ma tinggalon mulu kerja man baru. Oh, tinggalon mulu kerja. Asu asu jubu di sim. Iya. Ndang olo de nantulang, ndang olo tu tulang, ndang olo. Leo, didokkon ho jouonmu polisi tu tulangmi. Sungkun ma polisi i, do ise do si Maria Lina, si aha nimmu ma, gabe polisi i gabe sip do annon. Ih, pakuda kuru sari tam. Unang do nantulang. Nga naeng tangis imana. Nga naeng tangis imana. Nama baba. Molo sake hobi bere sekam gabe. Papungu bajum i da, tulang ma. Basi lalak do si Leo i dongan-dongan i. Jadi gabe sau pesta tau si muruki marga sihak kita molo tanggung-tanggung. Eh, kalau baca itu nak jas nu mau gua. Iya bang. Tahu nawar leti ya deh. Tahu nawar leti ya deh. Nantulang ale motong Leo. Onan onan ahon upa masuk YouTube da. Leo. Cinta do ho, Leo? Hah? Cinta do ho tu au gabe nantulangmu au? Alusi, Leo. Cinta do ho gabe nantulangmu? Cinta. Leo. Masih degai be songon. Masih degai be songon. Orang masih rok lo kan bayar menu. Bisa bayar gitu bang. Orang apa masih. Cokot dong bang. Oh, nanti. Aku lagi darah tinggiku naik. Au pe Leo, nga naik darah rendahku, Leo. Holan mamikiri tulangmon, ndang isuru ho ro tu Jakarta. Jadi nga naik be darah rendahku. Suru ma tulangmon borhat tu Jakarta sonari, suru ma. Nga ngambek imana bu. Bah, songon on do ma i. Maridi ma jo au. Tading nama au. Tading nama au. Tarilu-ilu. Abang, ikhlas. Bagak di, ya. Bagak-bagak do boru Siahaan, Leo. Makana, Leo, nantulangmon ma manusia tercantik boru Siahaan. Jadi, ua ma kan asa hupapungu jo bajungku, asa langsung dohot. Asa hupapungu jo bajungku, asa imana jo maniop handphone. Alusi ma jo nantulangmon da mangkatai da. Nih. I ma maksudta so bayar jo. Adi do. Bayar ho mangkatai. Leo. Leo. Oh. Leo. Anak lo. Hah? Buka tabel ma. Buka tabel ma. Ah, dari satu saya kata tabel ini, nah, oh. Jangan kita lah nantulang. Kita kan dewasa, kayak mana nantulang ini? Oh. Baru. Woi, Bang Per. Apa? Video call kami sama cewek nantulang ini, pacarnya, eneng-eneng edan. Olo, eta, eta, eta. Asa do, bah, songon on. Tinggal nama au, tarilu-ilu. Pak. Asa tarilu, oke. Leo. Ah, jak, jak. Unang, unang. Au lagi, lagi. Ah, Leo, katabel ma nangkin, Leo. Na marlistik do, Leo. Itu lah. Leo. Oh. Na marlistik do, Leo. Hah? Na marlistik do. Airpo baru bau. Airpo baru bau. Langsung pangolu ma kareta i. Nah, au lagi mapapungu baju nama au. Baju nama au kan siapkan. Oh, jadi. Jadi ma. Ane sepuna margeleng ini mu ma. Tunggu ya, nantulang. Dang, ban mate sio ma. Oh, nantulang ko na berjuang sian, na di lagu agai. Iya, Bang. Pada au ah sono. Tenang mo. Lurus, bah, tadi dapat buhin. Tadi dok sono na, Bang. Oke. Jangan ningai. Horas lae, halak Batak. Nunga sapa da sude jolo sambil mardalan kareta. Bah, tarilu-ilu nama, lagi mapapungu. Tarilu-ilu nama, tarilu-ilu. Tidak, ga. Tidak, ga. Leo. Aduh. Lagi kurang ahanna. Ah, buron, tangan. Baik, coba. Tarilu-ilu nama, tarilu-ilu nama, tarilu-ilu. Unang tarilu-ilu, Leo. Anggo molo adong na, tulangmi suru hami pe tu Jakarta, Leo. Olo, olo. Aduh. Oi, masalah. Aduh. Saya ulang arah, putar so, saya. Alani ho do alana marbadai tulangmi, Leo. Nantulang ya. Tulang ma i. Ayo, Bang, Pak. Bapak. Ya, Gus. Sayang. Leo. Oh. Leo. Aha do jo hamu jabu ti terpesona. Aku terpesona. Dang hu boto lagu nai. Au le. Nunga lupa au. Nunga lupa. Terpesona sayang. Aku cinta kamu. Hai. Hai. Hai, Tong. Terpesona. Aku onang-onang. Leo. Buti do baen, bereng, Leo. Leo. Ngamuk kau si Leo. Leo. Ho, adio, mulek. Kan tadi, Lek. Ha, mulek. Oh, kau temukan ini mana? Pas mulak Jakarta, baon. Wah. Baen uga-uga pileo, baen uga-uga pileo. Eh, gabe hera pareman, baon. Eh, gitu dah. Leo. Oh, alam mah. Tidak. Ajar, Leo. Oh, jari Leo. Idio. Jadi, Mak, nga sa tahu jabu. Siap do. Barang, barang. Malu, bro. Eh? Malu, bro. Gimana lagi? Abon nih. Leo, baen jo buti, Leo. Oh. Terpesona. Aku terpesona. Baen jo, Leo. Buka tapel, mana di Leo, oh. Tak kuat au nantulang malagu. Buti baen, bere. Terpesona. Aku terpesona memandang, memandang wajahmu yang imut. Baen, Leo, pahatop. Ayo, kita kubo tu ni, mundur. Ihuthon, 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 Leo. Leo. Eh, kata apel menek si Leo nga ro be RT manurokan. Dia bana. Hei. Dia, papungu ma bajukku ate. Asian. Halo, Asian. Leo. Balik. Ada yang dengar. Unang tangis, sallu do upapungu. Bereng hamu ni, bereng jo. Nga tarilu-ilu, unang tarilu-ilu. Leo. Oi. Tongkin jo. I. I. Love. Aina. Love. You. You too. You too. I love you, inna jo. Leo. Sada, sada nai, Leo tu. Aha. Emosi ma ada. Emosi ma ada. Lain deh. Coba pungut. Leo. Leo, baen jo buti. Saranghae. Baen songon i ma, baen songon i na, Leo. Baen. Baen ma. Asa dang jadi tulang, baen. Baen jo. Dang jadi be nantulang, asal ma baen songon i, baen. Songon i, kamu tangan nih. Buti. Saranghae. Baen songon i. Baen jo. Songon on do, Bang. Ora. Dang on, rapat. Oke, Bang, Bang, masuk. Iya. Leo, I love you, Leo. I love you, Leo. I love you to me. Ini nantulangmi, Leo. Malari. Torjo. Pantai. Aku, oh, bajumi da. Masih Leo i. Mental. Na marlistik, hera asing. Hera. Ai na ba do hera na marlistik dibahen son. Dapat tidur. Oh, hera na marlistik. Ah, bereng on i. Ai sarong ba corak na ba do. Efek do. Ini pakai efek kau, Bang. Adong kan tiket i, Bang. Bajumi sai pepeke-peke, oh, si Leo, tatinggalhon ma i. Eh, dang lama papungu bajuku au. Ana biar.